Thega Valley Creation YouTube channel-o torobottun aro ekkan huji hobor. Huttume jorga buri tui edokkene jomodol, tore denei mor monan noye ikko lojol. Te ecche aro, aro ekko amar nuo gorba age, Sorop Chakma. Te begottun ekkoi aro ekkan nuo video loi welcome janem mor YouTube channel-ot aro mor Facebook page-ot. Te Thega Valley Creation YouTube channel-o torobottun aro ekkan huji hobor, jara jara mane hiyom Thega Valley Creation YouTube channel-ore support goror tarattei ai de. Te Thega Valley Creation YouTube channel-ot aro ekko tomare najibette Valentine Day-bot olode aro ekko nuo mile morodor mane duet song goi ejir ami, music video loi ejir. Te sibe olode, gebode olode Ripple Chakma. Gelle polla music video bo je iye nuo bojorot gaburi elo, sot o te mane hiyom lekke ekko hiyom. Tara tinjon Omor Bikash utto lekkon. Te olode ei polla ibe olode full te lekki, te gebode yo jo te. Te se loge aro amar je milebo, mile singer bo, ta nangan olode Jibika, jo Boro Pansury one-ottun milebo, te singer bo obode ei polla obode ai de. Te ibe olode Omor Bikash Chakma, tare do sino, tare do sin porisoy dineyo lab nei, mane hiyom already tare ektal gurinei sino. Te ibe olode akin, ibe olode gelle polla music video bo editor bo ai ete. Nuo bojoror gaburu. Iyot olode joma aja aja. Hui se tatte pai tu. Uyo, uyo, mugure agede sibe ama director se, director sabe, uyo. Awa hakkene hom. Ekkuno olode, ecche olode hoi tarikke? Tei tarik? 25 pura. 24, 24, 24. Ecche olode 24 January, ai de 24 January. Ibe ekkuno apatoto mane hiyom ek polla, di polla mane hiyom ekdin practice guri sadon de ai. Ejette hille ba ejette porsu tara mane Komlanor jebak ei ganno record gora ai de. O jodona ekko bacche debo on gal thoan. Ekkuno apatoto mane ami puron jingurinei record guri, e singurinei record guri sadon di ai de, mane joga sadon di ai, mane practice guri sadon di ai. E poredi te tara Komlanor jebakke ejette hille ba ejette porsu jebakke ai de. Director sabe oi lajai de umile mugure olode. Ebe olode amar Daniel Chakma, ebe, ete olode Daniel Chakma, jibe nahi nuo bojoror gaburi music video bo te direct gocche. Te olode te Thega Valley Creation YouTube channel-or owner-o. Te iyot ekko age aro, eta ekko age Rigon Chakma, cameraman, te iyot de cameraman. Te ecche aro, aro ekko amar nuo gorba age, Sorop Chakma. Ami hingurine gaan record gore ei pollabot delogi, mane hiyom tare loi bera anyong mui, Boro Pansury-an loi berangor tare goda, ecche ami gaan hinguri record guri tare dega anyongi ai de. E poredi hanokkon pore ami aro gorot jebongoi, se poredi te hi guribong siyen hobor nw pangor. Sidu gole te hobor pembe. O, Bujomonti Bono Bihar jebonge o. Bujomonti Bono Biharot loi beremboi, loi berebongoi Sorobore ai de. Noye ikko lojol, uttume jorga buri tui edokkene jomodol, tore denei mor monan noye ikko lojol. Bitarot mo monan hi gori dile tui, first time tore dene edok pitte pagol bui, pade tore hon gusene rube ronge horap nei, tore dele mone hoi poran dinno botako bana sei. Raji tele more accept gor, somari banang tore mor monanor. Tui juni raji tele more. Poran more no babis. Ekkuno olode practice guri purelak, apatoto ekkuno director saheb eda idu jer, sa ta, sa ta hebongoi sittun, sa ta hebongoi sidu, te sa ta hei ai te aro Bujomonti Bono Biharot berebongoi de ami de. Accha. Sa hebe ko dison to bujo mote tahi. Ki? Sa ta hoyeche, sa hebe ko dison to bujo mote tahi. Sa ta. Sa ta, sen olode ekkan mosola sen, mosola. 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 Chakma mosola. Accha. De? Bujhong, bujhong. Baltibo. जो पिता होता है, बड़ा पिता, बड़ा पिता। Bora pita. Umule Sorobe pijor hoite de. Sa ta bile. Sagan do hebongoi hotte, gilibongi, te tha hi meaning an pijor hocche de, ye tha meaning an olode iyen. ये चाय, selo le. मतलब प्रोवाइड कर रहे हैं, हाँ। Baby, duan. Ei, bera lo, bhai, morot, bhai, duan. Ami director sahab dagi du sa ta hei hai elong aro Bujoyonti Bono Biharot Sorobore loi bera, te yo video gore para. Te olode, ये देखिए। Ui, ama macchegun udu agon dede ai, ei sot. Ibet je ekko degor tumi suk, ibet olode ekko olode Buddho murti udibode ai de, lamba gurinei bor Buddho murti udibo. Te umullo je tomare ekko helipad dokken gurinei ekko mat degeyonge, sot olode satchor uan udibode ai de, ei Bujoyonti Bono Bihar satchor uan. Te iyottun ami olode hoyekko time lapse shot lobong, iyot ui babona gorano sottun. Se poredi te jabongoi de ami aste guri. Ekka samanyo belan ekka aluk.